Kitabu cha Isabu, muryango wa 18. Kazi za alombi na Alawi. Bwana akimwambira Haruni, "Uwe na anao na akwenu mbarini, mundathalwa muna makosa, kwa ui undiohenderwa hat'u aeri. Kidza uwe na anao hakiyenu, mundathalwa muna makosa, kwa ui undiohenderwa kazi ya ulombi. Ambira at'u a mbarini kwenu, yani Alawi, madze mugwirane, makwavize wakathi uwe na anao muhendaho kazi mbere za hema ya ushahidhi. Mandakala ts'ini za kwako, na mandahenda shuhuli zosi za hema, ela masisongere hehi na viya zha hat'u aeri, hedu kijaja cha kwambozera sadaka, sidze uwe na ao mukafa. Mundagwirana, na kazi ya kwao indakala ni kuritsundza ro hema ra muthunganano, na kazi zosi za hemani, ila k'ahana ruhusa mut'u mungine yosi kuhenda kazi hamwenga nanwi. Ninwi mundahenda shuhuli za kuhatsundza hat'u aeri, na cho kijaja cha kwambozera sadaka, sidze k'oro za Bwana zikaapata Aiziraeli kaheri. Mimi mwenye nidzaatsagula ndugu zenu Alawi kula kwa Aiziraeli, ao ni here zawadi ko kwenu. Madzeikwa mbere za Bwana, mahende kazi kahi za hema ra muthunganano. Lakini uwe na o anao hakiyenu, ndinwi mundioihenda kazi ya ulombi kwa kila kit'u ho kijajani ha kwambozera sadaka, na ndani ya pazia. Ninamup'a ulombi here zawadi. Mut'u mungine andiyesongerera hat'u aeri, andalagwa." Mstari wa 8. Muthalo wa sadaka wa alombi na Alawi. Bai Bwana akimwambira Haruni, "Mimi mwenye nidzakuika ukale muimirizi wa sadaka nimbozerwazo. Sadaka zosi eri mbozerwazo ni Aiziraeli, ninakup'a uwe na anao here muthalo wenu na muza wenu kare na kare. Mundahala sehemu ya sadaka eri zaidhi ambazo k'aziochwa. Sadaka zosi manireherazo here eri zaidhi zikakala za mutsere, za dambi hedu za makosa. Iyo indakala sehemu yenu na ana enu. Ryani sehemu iyo here sadaka eri zaidhi. Kila mwana mulume andarya, mundaihalira kukala ni eri. Vingine undizhohala ni vivi. Chochosi kimbozwacho ni Aiziraeli kula kwa sadaka ya kuvungwa, ninakup'a uwe na anao a kilume na a kiche, here muthalo wenu kare na kare. Kila mut'u kahi za nyumbayo ariye mueri anadima kurya. Ninamup'a mafuha ga zeituni gosi madzo-madzo, na divai mbisha mbidzo-mbidzo, na mutsere mudzo-mudzo, ambazho Aiziraeli mandamwambozera Bwana here malumbuko. Malumbuko gosi ga its'i at'u mamureherago Bwana gandakala genu. Kila mut'u nyumbani mwako ariye ni mueri anadima kurya. Kila kit'u kiikwacho mbere za Bwana mumu Iziraeli kindakala chenu. Kila mwana muzhere wa mudamu hedu wa nyama wa Muiziraeli andiyembozwa kwa Bwana andakala wenu. Ela kila mwana muzhere wa kilume wa mudamu na wa nyama mukolo, vindamubidhi mumukombole. Mundaakombola makikala machere na mwezi mumwenga. Mundaakombola kwa kima cha shekeli 5 za fedha, zirizo na uziho wa gera 20, karakara na shekeli ya hat'u aeri. Ela ye mwana wa kwandza wa ng'ombe, hedu ng'ondzi, hedu mbuzi, k'undamukombola bule, kwa kukala ni mueri. Undativwa-tivwa milatsoye dzulu za kijaja cha kwambozera sadaka, na kuocha madhunyage here sadaka ya kuocha ya muruke mudzo umufahizao Bwana. Nyama za nyama aa zindakala ni zako, here laga ra sadaka ya kuvunga, na kiga cha mukono kurya. Kila kindichombozerwa Bwana ni Aiziraeli kula kwa sadaka eri, ninakup'a uwe na anao a kiche na a kilume, here muthalo wa kwako kare na kare. Ni kilagane cha kare na kare kisichobandika mbere za Bwana, kwako uwe na at'u a kizhazicho." Gonya Bwana akimwamba Haruni, "Uwe k'undakala na urithi kahi za its'i yao, kidza k'undakala na muthalo kahi zao. Mimi ndimi muthalo wa kwako na urithi wa kwako kahi za Iziraeli. Ninaap'a o Alawi mafungu gosi ga kumi mo Iziraeli, gakale urithi wao, here mariho ga kuhumika kwao kahi za hema ra muthunganano. Kuaha vivi na kuenderera, Aiziraeli masirisongerere ro hema ra muthunganano, sidze makahenda dambi na makafa. Ela o Alawi mandahumika haho hemani, na makihenda makosa gandakala ni dzulu zao. Lagizo riri rindakala ni ra kare na kare kahi za vizhazi zhenu zhosi. Alawi k'amandagerwa urithi bule kahi ya Iziraeli. Hat'u ha vizho, ninaap'a mafungu ga kumi gambozwago sadaka kwa Bwana ni Aiziraeli, here urithi wao. Vizho ndo virizhonihenda niambe, k'amandagerwa urithi kahi ya Iziraeli." Bwana akimwamba Musa, "Ambire Alawi, 'Mundihohokera ro fungu ra kumi, nimup'aro here urithi kula kwa o Aiziraeli, mundamwambozera Bwana fungu ra kumi ra vit'u vizho. Fungu riri mundirorilazha, rindathalwa here mutsere mudziomboza kula hat'u ha kusolera, hedu luho mudzilolumboza kula kikamulironi. Kwa ngira ii, ninwi nanwi mundamwambozera Bwana fungu kula kwa mafungu ga kumi gosi gandigorefwa ni Aiziraeli. Fungu riro mundirorilazha here muthalo wa Bwana kula kwa vit'u zhosi mundizhogerwa, narikale ra vit'u vidzo zaidhi na vieri zaidhi.' Bai ambire o Alawi, 'Mundihomboza vit'u vidzo zaidhi, mundathalirwa here ni mavuno mudzigomboza kula hat'u ha kusolera mutsere, hedu ha kukamulira zabibu. Ninwi na adamu enu munadima kurya vindizhokala vidzasala hat'u hohosi, kwani ni mariho kwa kuhumika kwenu kahi za hema ra muthunganano. Mundihomboza sehemu mbidzo zaidhi ya mafungu ga kumi, mundakala k'amuna makosa dzulu za ut'u uwo, na vizho vindamuhenda musingize ukolo sadaka ya Aiziraeli, nanwi k'amundafa.'" Ni hayo tu.